Bai manekat alaki anbi Usif Yesus, Shalom. Hit malina natuin fen mui sona, het ne na anus neno, na nete kanal YouTube YKB GKI. At onen. Ama Uisneno, Ama bit neno tunan, naik musaitan kai, leka hai minawa hai monim, mi pahapinan lei. Amnamo kai Usi, ambi hai lalan monit neno-neno. Amin. Nua neno i in nakan hit monik, lo mes he namneo. Yohanes nakan 18 ela 1, talan te 19 ela 42. Atoni le nako amneot, in nen au hanak. Nai Pilatus nak neu in, lasi amneot le nane es le saka? Bai manekat alaki anbi Usif Yesus. Ale lasi amneot, nem nako Uisneno. Molok in ate, ala Uisneno es anfani on amneot. Nai Pilatus antuti Usif Yesus, anmatom nok lasi i, amneot nane saka? Nai Pilatus anpalesek Usif Yesus, natuin in mui kuasat, he nafek lasi nane. To mfaun anlomi henati nai Pilatus nafek nak Yesus anmoe sanat naleuf. Ma natuin fekat nane, sin napeni sona he namate Usif Yesus. Usif Yesus namnawa nai Pilatus nak am nak: Tuaf le nem nako amneot, in of annen kau. Nai Pilatus nahin, mes in moe on ka nahine fa. In nahin kalo Usif Yesus ka nmoe fa lasi-lasi amleut. Mes in namtau to mfaun. In fase niman, ma nak am nak, au ka usutai fa Usif Yesus in na lenat op. To mfaun nak neu nai Pilatus: Hai mok hai sufa kauf sin of amsutai mani. Bai manekat alaki. Aan knino neno i anetu ma naton kit, nek mimtau he miton lasi amneot. Fun lasi nane nem nako abalbalat. Ama Uisneno lo amneot kun. In lomi henati in to mabeti napesit sin tenap, sin molok, ma sin taos moet, anbi lalan amneot. Fun ala natuin lalan nane, hit tapeni halan ma aomina, anbi hit monik, hit aok bian sin monin, ma pahpinan nok nesan ok-oke. Aim alakit atbe, ma atnao tatuin lalan, le Usif Yesus nao natuin. Lalan maneat, mes anbi msopun, hit tapeni malinat. Malinat anbi Usif Neno in sonaf. Amin. Kais amniken hem like, subscribe, ambatin an i neu hi aom bian sin. At onen. Ama Uisneno, hai mpalsai, Ho an mone Usif Yesus, hai Usi, naleta kai lalan le hem nao mituin. Ama Uisneno, amfe kai beif matanef, henati hai mui nek lomit hem nao mituin lalan le Usif Yesus anbit neno ahunut nao natuin. Lalan maneat. Amin.